Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Би Буряад Республикын мэдээсэлэй болон экономикын техникумэй нэгэдэхи курсын оюутанби. Минии нэрэ Савченко София. Мүнөөдэр би танда Буряад уласай мүнөө үеын мэдээжэ хүн тухай хөөрэхэм. Даши Намдаков — уран гартан, барималша, уран зурааша, зохёон байгуулагша. Даши Бальжанович 1967 ондо Шэтын можын Үхэриг тосхондо түрэһэн юм. Бага наһанһаа дархалха, урлаха дуратай һэн. Баримал бүтээлгэ тэрэнэй зохёохы ажалай гол шэглэл болоо. Юундэб гэхэдэ, эдир наһанһаа Буряадай мэдээжэ скульптор Геннадий Васильевые дахажа, ехэхэн һургаал абаһан. Урда сагай урлалай зурагламал гоё маяг, ёһо заншал Даши Намдаковай бүтээлнүүд үндэһэлнэ. Гууляар, зэдээр, модоор, мамонтын һоёогоор, адуунай дэлһээр мүнөө үеын технологёор хэдэг. Тэрэнэй урлаһан хүдэлмэринүүд хари оронуудаар сэгнэгдээд, Европо, Азиин, Урда зүгэй гүрэнүүдэй, Орос ороной галерейнүүд болон хубиин... Тэрэнэй урлаһан хүдэлмэринүүд хари оронуудаар сэгнэгдээд, Европо, Азиин, Урда зүгэй гүрэнүүдэй, Орос ороной галерейнүүд болон хубиин суглуулбаринуудта бии. Оюун бэлигтэй, эрмэлзэл хүсэлтэй барималша Даши Намдаковай ухаан бодолдо, һанаан сэдьхэлдэ зохёохы түсэбүүд түрүүлжэ байдаг. Бидэ дэлхэйн мэдээжэ, домогтой, суутай уран барималша, дархан Даши Намдаковые хүндэлжэ, омогорхолжо ябаха.